Апрель тӧлысьын Максаковка социальнӧ бурдӧдчан шӧрин паськӧдчас. Выль инъяс юкасны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Ӧні «Забота» пансионатлӧн юкӧн лӧсьӧдӧма олӧма йӧзлы. А выль юкӧн восьтӧм бӧрын интернат кутас паськӧдчыны. Наталья Муравьёвалы кыв. Юркарсянь Уллянаӧдз 160 километр. Туйын 2 час и тыдовтчӧ мича серпас — Уллянаса манастыр. Татчӧ волісны Максаковкаса бурдӧдчан шӧринысь пациентъяс, боечьяс, кодъяс неважӧн воисны спецоперация вылысь. Найӧ прӧйдитӧны реабилитация курс. Ребята приходят, многие не могут восстановиться. Зонъяс оз ставныс велавны гражданскӧй олӧмӧ, оз пыр артмы. А тані массаж, бурдӧдан комплекс и вунӧдчан. 18 лун и артыштӧма быд минута. Чеччӧмсянь водтӧдз. Процедураяс, витысь вердӧны. Нӧшта бассейн, лызьяс, музейяс, театръяс, мирнӧй олӧм. Туша бурдӧдан реабилитация кындзи психологическӧй. Пропадает какая-то, знаете, такая замкнутость. Бырӧ зумышлуныс, полӧмыс, лоӧны варовджыкӧсь, окотапырысь сёрнитӧны миян медикъяскӧд. Мирнӧй олӧмыс бӧр пырӧ на пытшкӧ. На бӧрся, кодлы колӧ тырвыйӧ бурдӧдчыны, дӧзьӧритӧны военнӧй госпитальса медикъяс. Рентген да функциональнӧй диагностика, УЗИ да аслас лаборатория, торъя специалистъяс, психологъяс да психотерапевтъяс. Стационарын куйлісны нин СВО-са 20 участник. 35 мортлы сетӧны амбулаторнӧй отсӧг. К нам обращаются с различными заболеваниями. Миян дорӧ шыӧдчӧны СВО-са участникъяс, унджыкыслӧн вӧлӧма контузия, ранитчӧм ки-кокъяс, хроническӧй висьӧмъяс. Тані гӧгӧрвоӧны, татшӧм пациентъяслӧн лыд кутас содны и дасьӧсь паськӧдчыны. Тайӧ вежонас локтас хирург, ёнмӧдасны психологическӧй служба. Нӧшта босьтасны ас борд улӧ спецоперацияса став участниксӧ. На сегодняшний день мы являемся ситуационным центром. Ми дӧзьӧритам зонъяс бӧрся, кодъяс локтісны СВО зонаысь. Тӧдмалам, коді кӧні олӧ, кодлы медицинскӧй отсӧг сетӧма нин, кодлы абу на. Отсавны татшӧмъяслы да налӧн семьяяслы дасьӧсь социальнӧй службаын. Семьи в основном обращаются по... Семьяяс шыӧдчӧны унджыкыс социальнӧй отсӧгла, СВО-са участникъяслы мынтӧмъяс кузя. Сідзжӧ психологическӧй, юридическӧй отсӧгла. Быд семья бӧрся дӧзьӧритӧ куратор. Специалист тӧдӧ семьялысь став мытшӧдсӧ. С семьями участников специальной военной операции. Ми век звӧнитчам семьяӧс, тӧчмӧдам, мый колӧ ӧні, найӧ миянӧс тӧдӧны нин гӧлӧс серти. Сыктывдінын 49 семьялӧн аслас куратор. Социальнӧй шӧринлӧн специалистъяс уджалӧны ӧтвыв «Ми ӧтлаын» штабкӧд. Ӧд корсюрӧ мытшӧд разьӧм могысь колӧ ӧтувтлыны некымын ведомствоӧс. Ведь для нас очень важно взаимодействие с другими. Зэв тӧдчана уджавны ӧтвылысь мукӧдъяскӧд. Муниципальнӧй штаб, волонтёръяс, велӧдчан юкӧн, сиктса юралысьяс, ставныскӧд. Тшӧкыдджыка кураторъяс дорӧ шыӧдчӧны быдлунъя корӧмъясӧн: поткӧдны пес, вӧчны неыджыд ремонт, весавны лым, видзӧдны челядь бӧрся. Отсалӧны «Серебряный волонтёрысь» активистъяс. Бывают такие просьбы, казалось бы, простые, но... Йӧзлы татшӧм отсӧгыс колана, кӧть быттьӧ и ичӧт. Адреснӧй отсӧг сетан система республикаын кутіс уджавны колян воын. Отсалан мераяс пыр паськӧдӧны. Участники специальной военной операции дополнительно к федеральным выплатам... Ранитчӧм участниклы федеральнӧй отсӧг дінӧ содтӧд ми мынтам регионса сьӧм. Сьӧкыда ранитчӧмысь 500 сюрс, кокниа кӧ — 250 сюрс шайт. Республикаса юралысь шуис мынтыны 250 сюрс шайтӧн и налы, кодлысь ранитчӧмсӧ абу пасйӧма медицинскӧй документъясын. Комиын уджалӧ «Своих не бросай.Коми» пӧсь линия. Луннас звӧнитлӧны 20-ысь кымын. И оз норасьны. Коймӧд пайыс юалӧ, кӧні налӧн рӧдвуж мортыс. Татшӧм звӧноксӧ пыр жӧ ыстӧны оборона министерстволы. Мукӧд юалӧмыс социальнӧй да медикъяслӧн отсӧг йылысь. Все они берутся в работу. Ставнысӧ пасйӧма министерствоын. Быд лун 10 час асылӧдз журнал мӧдӧдам юралысьлы. Сійӧ аддзӧ звӧнокъяслысь юӧръяс да сетӧ тшӧктӧмъяс министерствояслы да ведомствояслы. Специальнӧй военнӧй операцияса участникъяслӧн семьяяс бӧрся дӧзьӧритӧны республикаса веськӧдлысьяс да ачыс юралысь. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.